Mashikuna, esta es la clase penúltima, ¿no? Sí, el día viernes más que clase tendríamos que solventar inquietudes, dudas que tengamos y en cierta forma un poco, a pesar de que ya se trató, tendremos que planificar o aclarar aspectos de la actividad del día de la clausura. Entonces, mashikuna, no sé si vieron en el Moodle, la semana 5 solo está subido el contenido. En la semana 6 está subido solo una tarea, no hay autoevaluación, pero en la tarea es prácticamente estas preguntas, ¿sí? Queremos aprender a contestar preguntas. Entonces, están estas preguntas en la semana 6, la tarea. En la semana 7, en cambio, está subido una evaluación individual al curso, mashikuna, ¿sí? Estamos solicitando que se evalúe de forma honesta en cuanto al curso, el contenido, las metodologías, los docentes, cómo han trabajado, así también la parte logística y también una autoevaluación a ustedes mismos, si ha habido responsabilidad, puntualidad, cumplimiento en los procesos o limitaciones y también unas sugerencias finales, ¿no? Entonces, mashikuna, eso está subido como tarea en la semana 7, es decir, para esta semana. En vista de que ya estamos a punto de culminar, no he podido ampliar el plazo, así es que, por favor, les pedimos para que se complete estas tareas que están ya muy cortas hasta antes del 21, por favor, ¿sí? Hasta antes del 21. En cuanto a las preguntas, esta clase es netamente tema de preguntas y vamos a trabajar con preguntas. Ari? Shinaka kallarishun, mashikuna. Antes de ello, ¿alguna pregunta? Tapuyta charinkichichu, mashikuna? Mana. Shinaka kallarishun. Bueno, antes de iniciar con preguntas, mashikuna, shuk takita takishunchik, nachu? Kayka shuk takimi kan. Ari, shuk takimi kan. Shinaka, shina nin. Aquí vamos a aplicar el morfema nkapak, nkapak. Esto es un propositivo, ¿no? Un propositivo. Hago algo para cumplir algo. Hago alguna cosa para alcanzar un propósito. Ejemplo, shuk umata charini. Tengo una cabeza, pero ¿para qué? Yuyarinkapak. Yuyarinkapak, nachu? Ari, shuk umata charini yuyarinkapak. Ishkay rinrita charini. Imapak, mashikuna? Imapakta rinrita charinchik? Mashikuna, rinrita. Uyakunkapak. Uyakunkapak, nachu? Uyankapak. Ari. Shuk sinkata charini. Imapak, mashikuna? Imapak? Mutikinkapak. Ari, mutikinkapak. Ah, mishki, mishki ashnakun. Ari, shinaka mutikinkapak. Ishkay ñawita charini. Imapak, mashikuna? Rikunkapak. Ari, rikunkapak. Kikinkunata rikunkapak. Ari, kaypika kantalla rikunkapak nin. Para mirarte solo a ti. Ari, para mirarte solo a ti. Ari, shimikutapash charini. Imapak, mashikuna? Taki. Imapatak? Ari, takinkapak. Nachu? Takinkapak. Shinaka ñalla takishun, mashikuna. Kirutapash charini. Imapak? Kiruta. Kashtunkapak. Ari, kashtunkapak. Shina nachu? Ari, shina kashtunkapak. Ari, kashtunkapak. Kirukunata charini. Hallutapash charini. Imapak? Rimakunkapak. Rimak. Ari, rimankapak. Mashikuna, hallu illakpi, hallu illak rimayta ushanchichu? Mana. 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 Hallu illak upa kashun. Upa kanchik. Ari, upa. Shinaka. Katishun. Shuk shunkuta charini. Imapak, mashikuna? Imapakta shunkuta charini? Ari, shunkukuwan kuyanchik, nachu? Ari, shunkukuwan kuyanchik. Kuyankapak. Kantalla kuyankapak. Ari, kantalla kuyankapak. Ishkay makita charini. Imapak, mashikuna? Imapatak ishkay maki? Llamkakunkapak. Ari, llamkankapak, nachu? Llamkankapak. Ari, killkankapak. Ari, sumak. Chakikunata charini. Imapatak chakikunata charini? Purikunkapak. Ari, purinkapak, nachu? Purinkapak. Shuk wiksatapash charini, wiksata. Imapatak wiksata charini? Mikunkapak. Mikunkapak, saksakta mikunkapak. Ari, saksakta mikunkapak. Saksana es saciarse, saciarse, ¿no? Comer pa hasta saciar, saksakta mikunkapak. Tukuytami kuyani ñukapa kawsaypi. Los amo a todos en mi vida. Ari, shinaka, kayka shuk takimi kan. Ari, shinapash kay takipi morfema nkapakwan rimarkanchik. Ari, umata charini yuyarinkapak, rinrita charini uyankapak. Ari, shinaka, kunanka takishun, mashikuna, takishun, nachu? Takishun, mashikuna, ña takita churani. Rikupaychi, rikurinchu? Ari, mashi. Ña, shinaka takishun. Mashnapurata kanchik kunan pachakupi, rikushun. Kunan pachapi mashnapurata kapanchik? 61 purami kanchik. Estamos entre 61. 61 pura. Ari? Shinaka, takishun, mashikuna. Imata tukurka? Shukumanta charini alli alli uyarinkapa. Rinritapash charini alli uyankapa. Shukumanta charini yuyarinkapa. Ishki rinrin charini uyakunkapa. Shukumanta charini yuyarinkapa. Ishki rinrin charini uyakunkapa. Shuk singata charini mutkikunkapa. Ishki ñawi charini kanchanta rikunkapa. Shuk singata charini mutkikunkapa. Ishki ñawi charini kanchanta rikunkapa. Shimizitu charini takikunkapa. Kirukuna charini kashtukunkapa. Shimizitu charini takikunkapa. Kirukuna charini kashtukunkapa. Kallutapash charini rimakunkapa. Shuk shunkuta charini kanchanta kuyankapa. Kallutapash charini rimakunkapa. Shuk shunkuta charini kanchanta kuyankapa. Tukuy wawakunapa, yachachikkunapa kay takita karani. Así. Tushuy wambrita. Ishki maki charini llankatunkapa. Chakikuna charini purikunkapa. Ishki maki charini llankatunkapa. Chakikuna charini purikunkapa. Shuk wiksata charini saksakta mikunkapa. Tukuytami kuyani ñuka kawsaypi. Shuk wiksata charini saksakta mikunkapa. Tukuytami kuyani ñuka kawsaypi. Kayakama mashikuna rinillami. Imanalla mashikuna? Kaypichu kankichik? Ari mashi, kaypimi kani. Ari mashi. Ari, ari, mashikuna. Ari, ari, ari. Takirkankichichu? Takirkankichichu? Ari mashi. Ari. ¿Cuántos cantaron, mashikuna? No se puede seguir, muy rápido canta. Ya. Bueno, en el Moodle está, ¿no? Para que puedan practicar. La canción es muy buena para aprender la lengua. Entonces, podemos cantar, divertirnos un poco y a la vez aprender. Entonces, en cambio, en este espacio no podemos repetir y repetir. Entonces, pasamos a otro contenido. Kunanka. Shinaka mashikuna, kunanka tapuykunawan rimarishun, nachu? Tapuykunawan rimarikrinchik. Ya. Kallaripi nirkani, suktaniki hunkaypi wasi ruray kay tapuykunami kan. Ari, en la tarea de la semana 6 constan estas 10 preguntas. Ari? Entonces, rimarishun, sobre todo para ir familiarizando con las preguntas, ¿no? Entonces, shukniki tapuyta rimarishun. Ñukaka tapusha, kikinkunata shutita rikushpa tapukrini. A ver, ña kaypi charini. A ver, kaypichu kanki mashi Adriana Rosales? Adriana Rosales? Alli tuta. Alli tuta, mashiku. Mashiku, tapuni, mashi Adriana. Kikinpa mamaka ima shutita kan? Ñukaka mamaka Teresa shutimi kani. Kan, kan. Shutimi kan. Ñukapa, shina nipay mashi Adriana. Ñukapa mamaka Teresa shutimi kan. Kan. Estamos en tercera persona, ¿no? Kani es para yo, yo, ñuka. Pero ahora estamos hablando de una tercera persona. Ñuka, kikinpa mama, su mamá. Ari? Shinaka, ñukapa mamaka Teresa shutimi kan. Yupaychani mashi. Mashi Alexandra Cabascango, kaypichu kanki? Alli tuta, mashi Alexandra. Mana uyarinchu. Ninanta uyakukpipash mana uyarinchu. Alexandra, audífono ashallaku kakun. Ari? Mashi, a ver, mashi Alexandra, kikinpa mamakuka ima shutita kan? Sería, bueno, era, ñukapa mamaka, mamakuka, así que es, Rosa Tituañami kan. Ah, ari, ari, mashi. Mashi Alexandra, tapuway. Ya, a ver. Kikinpa mamaka ima shuti kan? Ñukapa mamakuka Rosa Morán kapan. Yupaychani mashi Alexandra. Mashi, a ver, mashi Lenin, kaypichu kanki? Alli tuta, mashi. Alli tuta, mashi Lenin, tapuni. Kikinpa taytakuka ima shutita kan? Ñukapa taytaku Osvaldo Oña shutita kan. Shutimi kan. Shutimi kan. Ah, ari, ari. Tapuway, mashi Lenin. Kanpa taytaka imata shutita kan? Ñukapa taytaka Pedro Yamberla shutimi kapan. Yupaychani mashi Lenin. Mashi David Farinango, kaypichu kanki? Ari. David Farinango, mashiku, kanpa taytaka imapitak llamkan? Mana charinichu. Ah, ña. Shinaka David, kanpa mamaka imapitak llamkan? A ver, ¿ahí qué sería? Ñukapa mamaka. ¿Cómo le puedo responder ahí? Ahí ya me confundí. Ya. A ver, regreso, mashi David. Tapushun shukta. A ver, mashi Ángela Solano, kaypichu kanki? Ari, mashi. Mashi Ángela, kanpa taytakuka imapita llamkan? Ñukapa taytaka Johnny Solano, ishu imata llamkan. Oh, mana, mashiku. Ah, no, no, no. Ya está. En la pregunta 2, imapitak llamkan? ¿Cómo digo algo, verbo llamkan, relacionado, digamos, a? ¿En qué trabaja? Ajá. A ver, mashi, tapuway kutin. Algo relacionado, digamos, a lo textil. Ah, ya. Awaypi. Awana, tejer. Ya. Ari, awaypi. Ari, ñukapa taytakuka awaypimi llamkan. Awaypi, awaypi, away. Away, tejido. Awaypi, en tejido, en artesanía. Bueno, artesanía es muy general. En tejido, awaypimi llamkan. Ah, ya. Yupaychani, yachachik. Ya, shinaka Ángela, kutichiway kutin. Kanpa taytakuka imapita llamkan? Ñukapa tayta awaypi llamkan. Ari, mashiku, sumak. Tapuway kunanka ñukata. Tapuway. Kanpa taytaka imapita llamkan, yachachik? Ñukapa taytakuka allpapimi llamkan. Chakra kamaypi. Chakra kamaypimi llamkapan. Ari, chakra kamay, agricultura. Yupaychani, mashi. Kutin, David Farinango. Kanpa taytakuka imapitak llamkan? ¿Y cómo le digo emprendedora? Emprendedora. Mushukyachiypi, mushuk llamkaypi ni ushanchi, nachu? Mushuk llamkay, emprendimiento. Mushuk ruray nishpapish ni ushanchik. Para que no sea llamkay, llamkay, pongamos mushuk ruray. Ya. Una actividad nueva. Ñukaka mamaka mushuk ruray llamkan. Mushuk ruraypi llamkan. Bueno, es muy general, ¿no? Trabaja en el emprendimiento. Como que no queda muy claro. ¿Qué tipo de emprendimiento será, mashi David? Venta de artesanías. Artesanías. Ah, ya. Shinaka shina ni, mashiku. Maki awaypi. Maki awaypi. Ñukapa mamaka maki awaypimi llamkan. Kutin nipay, mashi. Ñukaka mamaka maki awaypi llamkan. Ari, ñukapa mamaka. Mi mamá. Ya. Ari. Si decimos ñukaka mamaka, estamos diciendo yo mamá. Entonces, mi mamá, ñukapa mamaka. Ya, sumak, mashiku. Katishun, mashi Andrea Guevara, kaypichu kanki? Ñukapa mamaka, ¿cómo sería? Fue mi mamá. ¿En qué trabaja? No, es que ella ya falleció, ¿cómo sería? Ñukaka, ay, mamaka. Kanpa taytaku kawsanchu? Ari. Ya, shinaka. Mashi Andrea Guevara era, nachu? Ari. Mashi Andrea, kanpa taytakuka imapita llamkan? Ñukaka taytaka imapita kan, tienda, ¿cómo es? ¿Cómo se puede decir? Tiendapi, hatuypi, en ventas, podríamos decir, ¿no? O si no, tiendapi. Ya, tiendapi. Tiendapi, maki awaypi. Mana, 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 mana maki away. Maki away era artesanía. Tiendapi. Tiendapi. Tiendapi llamankan. Llamkan. A ver, verbo llamkan. Trabajar, trabajar. Llamkan. Ari. Ñukapa taytakuka tiendapi llamkan. Ari, tapuway, mashi Andrea. Tapuway. Ñukaka, tapuway, tapuway. Pregúnteme, pregúnteme, tapuway. Ya. Kanpa taytaka imapita llanka? Ñukapa taytakuka chakra kamaypimi llamkan. Yupaychani, mashi Andrea. Katishun, mashi Daniela Bedoya, kaypichu kanki? Ari. Mana uyarinchu. Mashi Daniela Bedoya, mana uyarinchu. Mana uyarinchu. Ari. No sé si chatpi killkawankunki, mashi Daniela. Mana. Ña, shinaka katishun. Mashi, a ver, Aileen Morales. Alli tuta, mashiku. Alli tuta, mashi. Mashiku, tapuni. Kanpa mamakuka imapita llamkan? Ñuka mamaka mana llankakun. Ña, shinaka kanpa taytakuka imapita llamkan? ¿Cómo se diría despachador de combustible? Despachador de combustible. Imashinata nishun? Ñuka yuyani gasolinera kan, nachu, chayka? Shinaka shina ni ushanchik: Ñukapa taytaka gasolinerapi llamkan. Ah, ñuka taytaka, ya, gasolinerapi llamkan. Ari. Ari. Allimi kapan. Yupaychani, mashi Aileen. Katipashun. Mashi David Fernández, kaypichu kanki? Ari, mashi. Imanalla, mashi David? Alli tuta, mashi. Alli tuta, mashi. Kikinka imapitak llamkanki? Ñukapak mamaka wasi llamkan. Wasipi llamkan. Wasipi llamkan, mashi. Ah, sumak, mashi. Ari, kikinpa mama. Kunanka, mashi David, uyapay. Kikin, kikin, kikin. Imapitak llamkanki? Repito. Ya hablamos de kanpa mama. Ahora, kikin. Ah, ari, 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 ari. Imapitak llamkanki? Ajá, ñukaka yachachik llamkani. Ah, sumak, mashiku. Allipacha. Yupaychani. Ah, tapuway, tapuway. Ñukata tapuway. Ari, ari. Kikinka imapitak llamkanki? Ñukaka kichwa yachachiypi llamkani. Ah, mashi, ¿cómo se diría lengua de señas en quichua? Lengua de señas, señas. Yachachik lengua de señas, sería así. Unancha shimipi. Señas podría ser como unancha, como algo símbolo, ¿no? Con símbolos entendemos. Ari? Podríamos decir unancha shimipi, o si no, algo más, ¿cómo se puede decir más informalmente? Podríamos decir upa shimi. Upa shimi. Upa shimi. Upa shimi. Sí, un lenguaje que no pronuncia, esta upa. Ari, calladito. Upa shimi. Ari? Ari, mashi. Ari. Ña, sumak. Yupaychani, mashi. Katishun, katishun. Ah, katipashun kayman. Mashi Joana Imbaquingo, kaypichu kanki? Ah, Joana Imbaquingo. Mashi Joel Chuquín, kaypichu kanki? Joel Chuquín. Mashi Jorge Eduardo Cabascango, kaypichu kanki? Kaypi, yachachik. Mashi Jorge Eduardo, alli tuta. Tapuni. Kikinka imapitak llamkanki? Ka. Ari, kikin. Vas a trabajar. No, la lavadora está sonando así. Ari, imapitak llamkanki? Kikinka imapitak. Ñukaka yachaku llamkani. Ya. A ver, ¿eres docente o eres estudiante? Docente, yachaku. Ah, ya. Yachachik. Shinaka, yachachik, yachachik. Ari, ñukaka yachachik llamkani. Sumak, mashi Jorge Eduardo. Yachachik llamkani. Yupaychani. Mashi Jorge Eduardo, tapuy. Kikinka yachachik. Tapupay, tapu. Tukuyta tapuway. Kikinka. Kikinka. O sea, sí es buena la pregunta, kikinka, pero hagámosle, construyámosle la pregunta completa. Ya. Kikinka imapitak llamkanki, yachachik? Ari, mashiku. Ñukaka chakrakamaypimi llamkani. Ari, ñukaka agroecólogami kapani. Shinaka chakrakamaypimi llamkapani. Yupaychani, mashi Jorge Eduardo. Ari? Yupaychani, yachachik. Si no trabajo y sigo estudiando, ¿cómo podríamos construirle la oración? En ese caso podemos decir: ñukaka yachajukmi kani. Ya no sería llamkani, sino kani. Ñukaka yachajukmi kani. Estamos diciendo: yo soy estudiante. Yupaychani, mashi. Ari, mashi. Katishun, mashi, a ver, Jocelyn Moreta, kaypichu kanki? Jocelyn Moreta. Ari, ari, yachachik. Ya, Jocelyn mashi, kikinka willi willita charinkichu? Celularta charinkichu? A ver, willi willita. Que si tengo celular. Ari, charinkichu? Ari, ñukaka willi willita charini. Ña, sumak, mashi, ña, ña, ya. Shinaka, mashi Jocelyn karkankinachu, Moreta, ari. Moreta. Kanpa willi willita mashnapata rantirkanki? ¿Hace cuánto tiempo tengo? Mana, verbo rantina. Ay, ya me olvidé. ¿Tener? ¿Comprar? Comprar. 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 Mashnapak, mashnapata rantirkanki? 10 dólar, 100 dólar. Mashnapata rantirkanki? Sería, y ¿cómo digo? Mi teléfono costó. Ya. Ya, ñukapa willi willika. Ñukapa willi willita 200 dólar. Ya, ñukapa willi willika 200 dólarmi kan. Ari. Ari, ari, mashiku. 200 dólar. Kunanka, mashi Jocelyn, tapuway. ¿Otra pregunta, yachachik, o la misma? Imatapash tapuwaylla. Yachachik, atallpaka imatatak mikun? Ñukapa atallpaka kiwata, sarata, balanceadota, yakutapashmi mikupan. Kiwata, sarata, balanceadota, yakutapash mikun. Ñukapa atallpaka. Kikinpa atallpaka? ¿Qué come la gallina? Ajá. ¿Con qué le alimenta? ¿Qué come su gallina? Kikinpa atallpaka? Imatatak mikun? Manachu charinki? Ña. Ña, mashi, yupaychani. Katishun, mashi Jessy Farinango, kaypichu kanki? Jessy Farinango, kaypichu kanki? Kanpa celularta mashnapak rantikanki? Ah, tapuwajunki ñukata. Ya, ñukapa willi willitaka 120 dólarpami rantirkani. Ñukapa willi willitaka 120 dólarpami rantirkani. Kikinpa, mashi Jessy, kikinpa willi willika mashnapata rantirkanki? Ñukapa willi willika shuk dólarmi kan. El 120, no sé cómo decirlo en quichua. 1 dólar. Shuk. Patsak, patsak. Ari. 120 dólarmi kan. Ari, mashi. Sumak. Yupaychani. Katishun. Mashi Inti Cáceres, kaypichu kapanki? Ari, mashi. Imanalla. Mashiku, kikinpa williwillitaka mashnapata rantirkanki? A ver. Ña kunkarkani, mashi. A ver. Facturata rikupay. Imashnata 100, ña kunkarkani. Imashinata 100 nipashun, mashikuna? Yanapapaychi. 100. Ah, ya. Shinaka, 150 dólarpa rantirkani ñuka williwillita. Ari, ari, mashi, sumak. Allimi kapan. Shinaka, Inti mashi, pitapash tapupay. Pitapash tapupay. Mashi Leo, kaypichu kapanki? Tapushalla. Ari, tapupaylla. Ya. Mashi Leo, kikinpa celularta mashnapatak rantirkanki? Ajá. Alli tuta. Ñukapa williwika regalota kan. Ah, karashkami kan. Karashkami kan. Ari, ari, ñukapa williwillika karashkami kan. Karashka, regalado. Sí, karashkami kan. Karashkami kan. Sumakmi, mashi. Pitak kararka? Mashi Leo, pitak kararka? Pitak? ¿Quién? Un amigo. Pitak kararka? Ah, shuk mashi. Ari, ari. Sumak, mashi Leo. Un amigo. Mashi Leo, tapupay. Pitapash tapupay. Kanpa williwillita mashnapata rantirkanki? Pitatak tapukunki? Ñukata? Ari. Ah, ya. Ari, mashi. Ñukapa williwillitaka 120 dólarpami rantiparkani. Mana pipash karawanchu. Ñukamanka mana pipash kararkachu. Ah, Sisa, ari? Sisa. Ah, ya. Sisa mashita tapupay. Ah, ya. Sisa mashi. Alli tuta, mashiku. Alli tuta, mashiku. Mashiku, kanpa williwillitaka mashnapata rantirkanki? Ñukapa williwillita 100 dólarmi kan. Ah, ari, ari, 100 dólar. Ajá. Manachu kanpa taytaku kararka, Sisa? ¿Qué dijo? Kanpa taytaku manachu celularta kararka? ¿No te obsequió? ¿No te obsequió su papá? Ari. Él me compró. Ah, ya, ari. Ñukapa taytami rantirka 100 dólarpa. Sumak, mashiku. Yupaychani, mashi Sisa. Kunanka kayta tapupay. Pitapash tapupay. Tapupay suktata. Mashi Helen Montalvo, atallpa imatatak mikun? Kaypichu kanki, Helen? Illan yarin. Shuk mashita tapupay. ¿Qué come la gallina? Ari. Sisa mashi, shuk mashita tapupay. Pitapash. Mashi Yani Córdoba, atallpaka imatatak mikun? Alli tuta, mashi. ¿Cómo digo maíz, mashi, o morocho? Sara, sara. Sara. Atallpaka sarata mikun. Ajá, ari, mashi Yani. Yupaychani. Ya, mashi Yani, tapupay, pitapash tapupay. ¿La misma? Ari. Mashi David Fernández, atallpaka imatatak mikun? Alli tuta mashi, atallpaka sara mikun. Ari, sarata mikun. Sarata mikun. Mashi David Fernández, allkuka imatatak mikun? Allku. Kutichipay, kutichipay. Kutin. Allku. Allkuka imatatak mikun? Allku. El perro. Ari. Come el perro. ¿Cómo se dice croqueta, mashi? Ah, croquetas, croquetas. Mana yachanichu. Croquetasta mikun. Tullu mikuna. Ari. Imatak ninki, mashi Jorge Luis? Tullu mikuna o mikuna tullu. Tullu, ari. Tullu shina mikuna. Yuyarkani. Tulluta mikun. Tullu, tullu. Hueso. Tullu, entonces sería allku tulluta mikun. Ari, allkuka tulluta mikun. Allku. Sumak mashiku, yupaychani. Mashi, Yupaychani. Mashi, mashi, a ver, oh, mashi, se me fue el nombre. Mashi Fernández, David. Tapupay. Kay suktata. Kikinka mashna turi ñañatatak charinki? Si le preguntas al varón, wawki panita. Si le preguntas a una mujer, turi ñañata. Ya, tapupay. Ari, mashi. Mashi. Ñukaka ishkay ñañata charini. Ah, mana ñañata. Panita, panita. Panita? Ari. Panita. Ari, kikin, ñukaka, kikin. Ñukaka ishkay panita charini. Charini. Ah, ari mashi. Sumak. Tapupay, tapupay, pitapash. Pregúntele a quien sea. Ok. Pitapash, mashi. Tapupay. Mashi Kerly Velázquez, kikinka mashna turi ñañatak charinki? Sumak. Eso sería ¿cuántos hermanos tengo? O... Ari, turi ñaña. Hermano, ya, y hermanas, ¿no? Hermanos y hermanas. Turi, ya, ñaña. No, a ver, ñukaka shuk turi charini. Turi. Ya. Ñañataka charinkichu? Mana. Ah, ya. Ñukaka shuk turita charini. Ari, sumak mashiku. Mashi, tapuway ñukama. Mashi Diana de la Cruz, kikinka mashna turi ñañata charini? Charinki? Charinki. Diana de la Cruz. Kaypichu kanki, Diana de la Cruz? Yachachik, una, ari, consulta, ¿a qué se refiere wawki y panita? A ver, si ustedes le preguntan a mujeres, deben preguntarle turi ñaña, hermano, hermana. ¿Cuántos hermanos y hermanas tienes? Pero si le preguntan a un hombre, digan mashna wawki pani. Hermanos, hermanas. Pero desde el varón. Hermanos, hermanas. ¿Sí? Wawki, hermano, pani, hermana, pero para el varón. Para las mujeres, turi, hermano, ñaña, hermana. Ari? Ari, yachachik, yupaychani. ¿Ya? Shinaka tapuway mashiku. Ana, ña tapurkanachu, kutichipay. Kutichipay, contéstele. Ñukaka. A ver, nos perdimos. ¿A quién era la pregunta? Mashi, por responder, por aclararme la mente, yo tendría que responder en caso que me pregunten a mí, ñukaka chusku panita charinki. Charini. Charini. Ari, ok. Tapusha mashi Leo, ñuka tapusha. Leo mashi, kikinka mashna wawki panita charinki? Ñukaka chusku panita charini. Wawkita charinkichu? Wawkita. Ari, wawkita charinkichu? Shuk. Ah, ya. Ñukaka chusku panita, kimsa, kimsa, shuk, kimsa. Ah, ñukaka chusku panita, kimsa wawkitapash charini. Kimsa wawki. Ah, wawkitapash. Wawki para los hombres, pani, hermanas. Ok. Exacto, ari. Sería kimsa wawki, shuk panita charini. Ah, ya, ya no es cuatro. Ari. O sea, sí. Ya. Ñukaka kimsa wawkita, shuk panitapash charini. Panitapash. Ok. Tres hermanos y una hermana. Ari. Sumak mashi. Ari, yupaychani. Yupaychani. Yo tengo una consulta. A ver, si yo no tengo hermanos ni hermanas, ¿cómo contestaría? Ya, shina nipay mashi. Ñukaka. Ñukaka, mana, como eres mujer, ñukaka mana turi ñañata charinichu. Soy, es más, soy. Ahí estaría respondiendo, no tengo hermanos ni hermanas. Exacto, ari. Ñukaka mana turi ñañata charinichu. Mashi, usted mismo. ¿Cómo yo diría si no tengo padres? ¿Cómo? Sería, mana, yo, mana. A ver, ¿cómo diría yo no tengo padres? Ñukaka tayta mama mana. Ñukaka tayta mama mana. Mana charini. Mana. No, sería ñukaka tayta mana. Ahí diría, no tengo papá. Ya. Ñukaka tayta mama mana. Pero, charinichu. Me faltaría unir mamá. Mana charini. Ya, ari, sumak. A ver, si es que yo estoy diciendo que no tengo papá, ñukaka mana taytata charinichu. Charinichu, ari. Si no, si quiero decir no tengo mamá, ñukaka mana mamata charinichu. Pero si quiero decir yo no tengo padres, o sea, papá y mamá, ñukaka mana tayta mamata charinichu. Ari? Charinichu. Sumak mashi, yupaychani. A ver, mashikuna, ashtawan pita kaypi kankichi? Mashi Wilson, kaypichu kanki? Wilson tayta? Mashi Wilson Mateo, kaypichu kanki? Mashi Yadira. Ari, yachachik. Ari, yachachik. Ah, ya. A ver, mashi Wilson Mateo. No. Tapuni. Wilson, Wilson tayta. Tayta. Ya, mashi Wilson tayta. Kikinka mashna wawki panitak charinki? Mashna wawki panita. Ñukaka, sería ñukapa, ¿no? Ñukaka, yo. Yo, ya. Ñukaka shuk wawki, panita, shuk wawki, panita. Shuk wawki y, ¿cómo es? Picha, picha panita. Picha panita charini. Wow, ari. Ñukaka shuk wawkita picha panitapash charini. Panitapash, ah, claro. Panitapash charini. Wow, sumak mashiku. Pitapash tapupay, mashi Wilson. Tapupay. Ok, ok, permítame ver. Adriana Rosales. Kikinka mashna turi ñañata charinki? Sumak. Adriana Rosales, kaypichu kanki? Ari. Kutichipay, kutichipay. Kikinka mashna turi ñañata charinki? Charinki. Adriana. Alli tuta, mashi. Es que a ratitos me sale como que me silenciaran el micrófono. Ñukaka. Mana. Mana. Pichika. Ya. Kutichipay. Estamos preguntando. Kikinka mashna turi ñañata charinki? ¿Puedo responder yo, yachachik? Ari, kutichipay, kutichipay. Pitak yo nirkankichi? Ñukaka ishkay turi charini. Ña. Ñañata manachu charinki? Mana. Ah, ya. Ñukaka ishkay turita charini. Ya, sumak. Ya, mashi. ¿Quién estaba diciendo yo? Ñuka, yachachik. Se olvida de nosotros. Lorena. Kishpichi. Ay, Lorena mashiku. A ver, Lorena mashiku. Tapusha, tapusha, shuyapay. Mashi También la Lorena. Respuesta. Se pasa, se pasa. Le voy a preguntar una bien complicada, mashi Lorena. No, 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 yachachik, no, esa que se pase. Ah, ya. Pregunte, pregunte. Hágale, hágale. Ya, ya. Uyapay, uyapay, Lorena. Tukuylla, uyapaychi, nachu? Tukuylla. Ari, Kenia, Kerly, Cristel, Lenin, Leonardo, tukuylla, tukuylla, todos, uyapaychi. Kikinpa mamaka mashna turi ñañatak charin? Ari, yachachik. Mamaka chusku wawki, Turi, chusku turi. Chusku turi y pishka wawki. Ña, wawkipash ña. Charini. Charini. Sí. A ver. Kutin, kutin, nachu? Lorena. Ari, ari. Ñukaka, ñukaka. Kikinpa. Ña. Ña. No, eso es, a ver. Trampa, ya contestaron. No, dejen a mí, vamos a conversar con la yachachik ahora. A ver, mashi. Kikinpa, kikinpa mama. Kikinpa mamaka mashna turi ñañatak charin? Ñañata? ¿Solamente Turi. hermanos? ¿Solo tú, solo hermanas? No, turi y ñaña. Turitapash, hermanos, ñañatapash. Hermanos, hermanos y hermanas. Ajá. Ari. Shinapash, kikinpa mama. Mamaka, mamaka. Se contestan, ¿cierto? Mamaka, chusku turi, chusku turi, picha, ¿solo turi nomás? No, hermanos y hermanas. Pregunté turi y ñaña. Picha, a ver, chusku turi, picha, me olvidé, yachachik. Ñaña, ñaña. Ñaña, ñañapash, chariniki. Charin, charini. Charin. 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 Estamos hablando de su mamá. Sí, estaba conjugada en la tercera persona, en la segunda persona. De su mamá estamos hablando, ¿no? Sí, sí. Ya. Sí, sí. Charin, charin. Tercera persona. Ari, charin. Ari. Ah, sumak. Ari, ñukapa, ari, mamaka chusku turita picha ñañatapash charin. Ari. Sumak, mashi Lorena. Lorena, kunanka, kikin, kikin. Kikinka mashna turi ñañatak charinki? Ari, yachachik. Ñuka shuk turi, shuk ñañakapash charini. Charini. Ari, ari. Sumak, mashi. Kunanka tapuway, ñukata. Mashiku María, kikinka mashna turi, ñañaka charinki? Ah, ari, mashiku, ñukaka sukta ñañata shuk turitapash charipani. Ari, sukta ñaña. Sukta, ay, sukta. Ay. Ah, a ver, suktaka ñukawan, ñukantin. Picha ñañata shuk turitapash charini. Ari, ay, Carmen, bastante. Ari, Carmen, Hortensia, Yolanda, Mary, Lourdes, shinallata Álvaro. Rikuy, picha ñañata, ari, shuk turitapash charipani. Yupaychani. Ari, yachachik. Yupaychani, Lorena. Yupaychani. Ari. Ya, a ver, pitak ashtawan rimankapa munankichi? Mashikuna, pitak, pitak munankichi? Rimankapa munankichi? El temporal invernal continúa con fuerza en el país y debido a esto, en Loja, específicamente en cantón Olmedo, fue declarado en emergencia. Esto tras presentarse el pasado domingo un aluvión que dejó Mashi Mayra Almeida, wañuchipay. Que hay de cuatro. No. A ver, pitak rimankapa munankichi? A ver, ¿quién quiere participar? Al Con la misma Nachito, Nachito, pregunta, pregúntele. Yachachik. Ari. Ñuka, mashi. ¿Ya? Ñuka, mashi. A ver. Tapuni. ¿Ya? Ñuka, mashi. A ver, shinaka, ñukami mana rikuypaktani ñuka nikpi, kishpichiwaychi, maypita rikuypaktasha. Shuyapaychi, shuyapaychi. Ashata kayta hatunyachishpa. Kaypi churakpi mana rikurin, mana rikurin. Kishpichiwankichi, nachu? Y no sé si es por el tamaño de la pantalla, pero no alcanzo a ver a las personas que dicen ñuka, ñuka. Entonces me ayudan con nombre. Ari. Así vamos a poder ubicar más fácil. A ver, mashikuna. A ver, pitak, pitak rimashun nipankichi? Kaypi rikusha. Ñuka, mashi, Inti. Martín. Ya, a ver, Inti. ¿Bajo la mochila? Ari, churasha kaypi Inti. Ya, ashtawan. Pitak rimashun ninkichi? Ñuka, mashi, Nelly. Nelly, ya. Ashtawan. Aquí está todo lo que tenía yo. Ya, shinaka katishun. Mashi Inti, kikinka mashna wawki panitak charipanki? Ñukaka shuk wawkita y shuk panita charipani. Ah, ishkaykutallachu charinki? Ari. Ari, ari, shinaka wakchallami kashkanki, mashi Inti. Para poner la chía, las dos cucharas para que le Shuk wawki, wakcha, kashkan, pero wañurka. Oh, ari, ari. No te llevan mucho. Ñukaka pichka turi ñañakunatami wañushkata charini. Tukuymantaka 12mi kashkanchik. Shinapash chay. Pichka, ari, pichka wañurka. Mashi Inti, Nelly mashita tapupay. Ya. Mashi Nelly, kikinka mashna turi ñañatak charinki? Alli tuta, mashi. Ñukaka ishkay ñañatami charini. Turita charinkichu? Mana, mashi. Oh, ari, ari. Sumak. Ya. Shuyapanki, mashi Nelly. Maskashun ashtawan rimankapa munakkunata. Pitak ashtawan rimankapa munankichik? Pitak, pitak rimashun ninkichik? A ver, ¿quién quiere participar? Mashi, Diana Cacuango. Diana Cacuango. Ashtawan. ¿Otro más? Ashtawan. Sí, Racel Araque. Racel Araque. Ña, sumak. Ashtawan. Verónica Cachimuel, yachachik. Vero Cachimuel. Ña. Shinaka, mashi Nelly, tapupay. Racel Araque mashita tapupay. Mashi Racel, kikinka mashna turi ñañatak charinki? Ñukaka mana turita charini, kimsa ñañatapash charini. Oh, ari, mashi. A ver, mashi Racel, vamos a desarrollar su respuesta más clara. Estaba muy claro, pero vamos a un poquito perfeccionar. Ari? Shina. Ah, kaykupi churasha, nachu? Shina nirkanki, ñukaka mana turita charinichu. Shinapash kimsa ñañata charini. Así podríamos decir, yo no tengo hermanos, pero tengo tres hermanas. Ari? Yo no tengo hermanos, pero tengo tres hermanas. Ari? Ari, mashi. Ahí ya no decimos kimsa ñañapash, porque no hay hermano, entonces no puedo decir y tres. Ari? Pero tengo tres hermanas. Sumak mashi, yupaychani. A ver, shinaka mashi Racel, tapupay, Diana Cacuango mashita tapupay. Diana Cacuango, kikinka mashna turi ñañata charinki? Alli tuta, mashiku, ñukaka kimsa turita, ishkay ñañatapashmi charini. Ajá, sumak, mashi Diana. Mashi Diana, tapupay, Vero Cachimuel mashita tapupay. Mashi Vero Cachimuel, mashna turi ñañatatak charinki? Alli tuta, mashiku, ñukaka chusku turita, shuk ñañapash charini. Allipacha mashikuna, sumak, sumak, mashi Vero, kunanka yallishun kay kanchis niki tapuyman, nachu? Inti punllapi, ari, kunanka awkari punllami kan. Awkari punllami martes. Shinapash, inti punllapi, nachu? Inti punllapi. Maymantak rinki, mashi Vero Cachimuel? Inti punllapi, maymantak rinki? No le entiendo qué significa esa pregunta. Inti punllapi, en el día domingo. ¿A dónde va los domingos? Mayman. ¿A dónde? ¿A dónde? ¿A dónde vas? Ñukaka Atuntaqui kitiman rini. Sumak, mashiku. Ah, shinaka mashi Vero Cachimuel, tapupay, shuk mashita tapupay, pitapash. Tapupay, Vero. Kikinka yachachik, inti punllapika mayman rinki? Maymanta rinki? Ari, mashiku. A ver, ñukaka inti punllapi Cascada de Pegucheman rini. Sumak, yachachik. Yupaychani, mashi Vero. Ari, ñuka tapusha. A ver, mashi Marco Cacuango, kaypichu kanki? Alli tuta, mashi. Mashi Marco, alli tuta. Kikinka inti punllapi maymantak rinki? Ñukaka Pegucheta rini. Pegucheman. Pegucheman. Ari? Morfema man. Pegucheman rini. Allimi, mashiku. Shinaka chaypi tuparishun, mashi Marco. Ñukapash inti punllapi Cascada de Pegucheman risha. Ari? Mashi Marco, pitapash tapupay. Kikin. Puedo preguntar a cualquiera. Pitapash, ari? Nombres. Mashi Estela Cacuango. Kikinka inti punllapika maymanta rini? Rinki. Rinki. Ali tuta, mashiku. Ñukaka inti punllapi apu wasiman rini. Ari, apunchik wasiman. Apunchik wasiman. Ari, ari, sumak mashi. Alimi kapan. Mashi Estela, kunanka yalishun. Natabuela runakunaka maymantata kan? Yachankichu? Natabuela runakuna maymantatak kan? Morfema manta. ¿De dónde? Origen. Natabuela runakunaka maymantata kan? Mashi Estela, yachankichu? Imbaburamanta. Ari, Imbaburamanta. Alimi kan. Sumak. Mana kashpaka, Atuntaquimantapash, Antonio Antemanta. Ari, Antonio Antemantapash kan. Sí, el pueblo Natabuela, el pueblo étnico Natabuela, ¿de dónde es? ¿De Imbabura? ¿De Antonio Ante? Ari, ari. ¿De Otavalo? Mana. Ari, Natabuela runakunaka mana Otavalomanta kanchu. Pichinchamantachu? Mana. Natabuela runakuna mana Pichinchamanta kanchu. Ari, ari, katishun, mashikuna. Kunanka ña takirkanchi, nachu? Rinrita imapatak charinchi? Mashi, a ver, mashi Zaira Sevillano. Kaypichu kanki? Mashi Zaira Sevillano, kaypichu kan? Mashi María Isabel Espinosa, kaypichu kanki? Illan. Mashi, illan. Ali tuta. Ali tuta, mashi María Isabel. Ari. Mashi, tapupani. Rinrita imapata charinki? Rinritaka imapatak charinki? ¿Es arete? Mana. Rinri, rinri. Ah, sí, oreja. Ari. Ajá. Charini. Imapaktak charinki? Recuerde la... Shu. ...canción. Shu. ¿Para qué les sirven los oídos? Recuerde la canción. Ishkay, ishkay rinri. ¿Para qué les sirven los oídos? Ari. ¿Para qué tenemos los oídos, nachu? Imapaktak charinki? Yuyaripaychi. Uyankapak. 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 Nachu? Uyankapak. En la cancioncita inicial uyankapak nirkanchi. Ari, mashi María Isabel, shuk tapuyta shinasha. Ñawita imapatak charinki? Rikunkapak. Rikunkapak. ¿Sí? Recuerden la cancioncita. Aquí hablamos con el morfema nkapak. Umata imapatak charinki? Yuyankapak. Rinrita imapatak charinki? Uyankapak. Uyankapak. Sinkata imapatak charinki? Mutikinkapak. Mutikinkapak. Ari, mutikinkapak. Ñawita imapatak charinki? Rikunkapak. Rikunkapak. Wishi wishita imapatak charinki? Wishi wishita. ¿Aló? Rimankapak. ¿Aló? Ari, rimankapak. Nachu? Sumak, mashikuna. Ari, shinaka. Vamos terminando las preguntas. Vamos, mashi Natalie Pujota, kaypichu kanki? Sí, me voy. Ari. Ñukatachu nirkanki? Ya, mashi Natalie Pujota, kaypichu kanki? Illan. Mashi Michael Chisa, kaypichu kanki? Michael Chisa, ali tuta, kaypichu kanki? Mashi. Ali tuta, mashi. Ama. Ah, mashi Michael. Ali tuta, mashikuna, ¿me escucha? Ari, ari, mashi Michael, tapuni. Ya. Ya, mashi Michael, kikinka imatatak yachakurkanki? Imatatak yachakurkanki? ¿Qué sería, mashiku? Es que no entiendo la pregunta. Ima, ima, qué. Imata. Imata, qué. Yachakuna. ¿Qué estudió? Imatatak yachakurkanki? Y tipo, mashiku, si no supiera, tipo, qué estudiar, tipo, como estudiante que aún sigo siendo estudiante, sin saber qué estudiar, ¿cómo sería? Ah, ari, ari. Shinapash, mashiku, kikinka bachiller kanki? Sí, bachiller. Ah, shinaka shina ni ushanki. Ñukaka bachillerta yachakurkani. Entonces, ñukaka bachiller yachakurkanki. Yachakurkani. Ah, yachakurkani. Sumak, mashi. Ya. Kunanka, mashi Michael, tapupay pitapash. Ya, mashi María, kikinka imatak yachakurkanki? Ari, mashiku, ñukaka agroecologíata yachakuparkani. Ari. Tapushun. Mashi, yupaychani, mashi Michael. Mashi Miriam Ibujés, kaypichu kanki? Ari, mashi. Mashi Miriam. Ñukaka psicologíami yachakurkani. Ah, ari, ari, sumak. Kikinka imatatak yachakurkanki? Ñukaka psicologíata yachakurkani. Sumak, mashi Miriam. Esta parece fácil, puedo contestar. Ya, mashi Miriam, tapupay, tapupay. Ah, algún voluntarioso está hablando. Ignacio, a ver, Ignacio. Ah, ya. Tapupay, tapupay, mashi Miriam. Mashi Ignacio, kikinka imatatak yachakurkanki? Ñukaka yachachik yachakurkani. Ari, ñukaka yachachikta. Está bien, ¿no? Porque estudio para profesor. Ari, ari, ari. Sí, ¿no? Ñukaka, ari, ñukaka yachachikta yachakurkani, ari. Sí, sí, no estamos diciendo perfectos, pero es súper entendible, mashiku. La idea es esa. Ari, ari, mashi, sumak, sumak. Por eso mismo no vamos a encerrarnos en corregir cosas pequeñas, ari. Sumak, mashi. Lo malo que habla, diga. Allimi, allimi. Sí. Yo estudié profesor o yo estudié educación. Eso sería un poquito de analizar. Ari, pero está entendible. No le diga nada, yachachik, porque se vaya a fugar otra vez de la clase. Y yo al rato le oigo a Lorenita, sí estaba acá, ¿qué está diciéndole? Dígale a Nachito, oyéndole estaba, ¿qué cree que esto? Aquí estoy atento. Pero la otra vez se fugó de la clase. Tendrále cuidado, ahorita ya contestó, se ha de fugar otra vez, verá, mashi María. Nacho, Nacho, ari. Ishpana ukumanta uyakurkani nin. Ishpana uku, baño. Desde el baño. Ishpana ukumanta uyakurkani ninmi Nacho. Ari, ari, mashiku. Katishun. Katishunchik, a ver. ¿Se dice arquitectura? Arquitectura, wasi ruray yachay. Wasi ruray yachay. Ya. Cuando son profesiones, como estamos en kichwa básico, si es que logran decir en kichwa puro, excelente. Caso contrario, podemos decir arquitecturata yachakurkani. Ari? Entonces, para esta pregunta estaría bien si contesto: ñukaka wasi ruray yachay yachakurkani. Ari, wasi ruray yachayta yachakurkani. Ari, wasi ruray yachayta yachakurkani. Sumak, mashiku. Mashiku, tapupay, tapupay. Tapupay. A ver, aquí no tengo la pantalla. A ver. María Yamberla mashiku, ¿sí está? Kikinka imatata yachahurkani. Ay. Ari, kaypimi kani. Ya, kikinka imatata yachahurkani. Yachahurkanki. Hurkanki. Tú. Ari. Ah, ari, mashiku. Ñukaka agroecologiatami yachahuparkani. Sumak, yachachik. Yupaychani, mashi, yupaychani. Ari. Shina rikuychik, mashikuna. Ya hemos contestado las 10 preguntas, mashikuna. Era de la tarea de la semana 6. Ahí tenemos las respuestas, ¿no? Shinaka, mashikuna, kunanka kaypi shuk rimarita churani. Ari. Ya, para quienes continuemos en otro momento la siguiente etapa, ya tenemos la base de los morfemas. Ahora lo que necesitamos es dominarle, ¿no? Dominar. Mire, mashikuna, aquí tenemos algunos morfemas que ya hemos tratado, ya hemos utilizado. Cuando decimos ñukaka, mamaka, ya estamos hablando con el morfema ka. Cuando decimos yachachitami yachahurkani, estamos afirmando el mi. Acabamos de hablar varias oraciones con el morfema ta. Ñukaka ishkay ñañata, kimsa turita charini, por ejemplo. Hemos hablado con el morfema man. Inti punllapi maymantak rinki? Ah, ñukaka Cascada de Pegucheman rini. Ri? Morfema man, hacia. Morfema manta. Natabuela runakunaka maymantatak kan? Maymanta? ¿De dónde? ¿De dónde son originarios? Paykunaka Imbaburamanta. Paykunaka Antonio Antemanta kan. Ari, shina. También hemos hablado el morfema nkapak. Hemos aplicado el morfema chu, de los que hoy hemos tratado, ¿no? Ahora vamos a repasar un poquito otros morfemas a través de estos trabalenguas y una adivinanza que los traje. Mashikuna, shinaka, shimi wataritara rimashun, nachu? Kaypi ninchi: Machu yaya. Bueno, aquí puedo decir, a ver, Jorge yaya para que sea más entendible. Ya. Jorge yayami machana yakuwan machashka. Jorge yayami machana yakuwan machashka. Don, no, el papá Jorge se ha emborrachado con el licor, machana yaku, con el licor. Es un trabalengua. Antes que el concepto, consideremos que es un trabalengua. Shina machakpimi machakuy muchashpa, machashkata mashushpa mishashka. Shina machakpimi machakuy muchashpa, cuando estaba así borracho, le dejó besando la culebra, machakuy, culebra, muchana, muchashpa. Dejó besando. Y así borracho, mashushpa, mashuna es como hacerle mal viento, ¿no? Mal viento. Mashuna, mal viento. Shinaka, así borracho le dejó haciendo mal viento, mishashka. Le ha vencido. Le ha vencido haciéndole mal viento así borracho. Más o menos así es la traducción, ¿no? Pero, bueno, antes que la traducción, lo que nos interesa es aquí dominar esta trabalengua, mashikuna. Vamos a ser partícipes de unas cinco personitas voluntarias en trabalengua. Shinaka shina nipaychi. No le vamos a decir Jorge Yaya. Vamos a dejar Machu Yaya. ¿Sí? Es un personaje, Machu Yaya, ¿ya? Machu Yayami machana yakuwan machashka. Shina machakpimi machakuy muchashpa, machashkata mashushpa mishashka. Kutin, Machu Yayami machana yakuwan machashka. Shina machakpimi machakuy muchashpa, machashkata mashushpa mishashka. A ver, mashikuna. A ver, voluntario, mashi Jorge Luis, kikin voluntario tukupay. Niwapay. A ver, nipay, nipay kay shimi watarita. Ya. Ñapash nipay, nachu? Chay kallarita, nachu? Ari, ari. Ya. A ver, Machu yayami machana yahuwan machashka. A ver, Machu yayami machana yahuwan machashka. Shina machakpimi machahuy muchashpa, machashkata mashushpa mishashka. Ari, ari, alimi karka, mashi. Mashi Javier Córdoba, kaypichu kanki? Ali tuta, mashi. Ali tuta, mashiku. A ver, kikin nipay kay hallu watarita. Machu yayami machana yakuwan machashka. Shina machapimi machakuy muchashpa, machashkata mashushpa mishashka. Ñalla, ñalla. Kutin nipay, kutin nipay. Yo, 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 yo. A ver. Machu yayami machana yakuwan machashka. Shina machakpimi machakuy muchashpa, machashkata mashushpa mishashka. Ari, mashiku, sumak. A ver, pita yo, yo nirkankichi? Yo, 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 ñuka, yo. Ñuka, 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 nipay. Ñuka, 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 ñuka. Ya va, ya va la Lorena, ya va. A ver, oigamos. Yo quiero decir. Oigamos, oigamos. A ver, oigamos. Ya, nipay, nipay, mashi Lore. Desde Natabuela, diga. Desde Natabuela para el Ecuador y el mundo entero. Ña. Natabuelamanta, Ecuador mama llaktapa, tukuy allpa pachapa. Nipay, nipay. Eso mismo, yachachik. A ver, a ver, kaypi, kaypi churasha kikinpa trabalenguata, nachu? Hallu watarita. Natabuelamanta. Natabuelamanta. Ecuador mama llaktapa. Ecuador mama llaktapa. Tukuy allpa pachapa. Tukuy allpa pachapa. ¿Sí dije bien? Ari, allpa pachapak. Natabuelamanta, Ecuador mama llaktapak, tukuy allpa pachapak. Sumak mashi, alli pacha. Ña, shinapish, a ver, nipay, nipay, kunanka kayta. Machu yayaymi machayaykuna machashka. Shina machankimi machakuy... Ya me puso la pantalla al frente, yachachik. Está la de escribir. Ya, ya, ya. Muchashpa. Ya. Repeat again. Ay, repeat again. Kutin, kutin, mashi Lore. Nipay, nipay. Machu yayami machayanakun jawan machashka, shina machakpimi machakuy muchashpa, machashkata machushpa mishaka. Ari, mashi. Mishaka. Shina, shinalla, nachu? Ahora que dice el Ignacio. Estuvo bien, ¿no es cierto? Ya, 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 ya. Más o menos, shina, shinalla, shinalla, shinalla mashi, nomás, ¿no es cierto? Shina, shinalla. A ver, Ignacio, ari, a ver, ari. Nachito, dele. A ver, mashi Ignacio, nipay, nipay. A ver. Uyashun. Listo. Machu yayami machayanakunman machashka, shina machashpimi machakuy muchashka, machashkata mashushpa mishashka. Ña. Shina, shinalla, nachu? Shina, shinalla. Ari. Peor que la Lorena, diga. Peor estuvo que... Shinapash. Shinapash mashi Ignacio, Ignacio. Natabuelamanta, Ecuador mama llaktapak, tukuy allpa pachapak. A ver, ari, ari. Natabuelamanta, Ecuador mama llaktapak, tukuy allpa pachapak. Ña, sumak, ari. Yupaychani. Katishun, a ver, ashtawan voluntarios, pita kaypi kankichik? Yo, mashi. Yo, ñuka Silvia. Ya, mashi Lidia. Silvia. Ah, Silvia. Digo. Ari, nipay. Nipay. Machu yayami, a ver, machu yayami machanayakuman machashka. Shina machakpimi machakuy muchashpa. Machashkata machushpa mishashka. Natabuela. Ari. Llaktapak tukuy allpa pachapak. Ah, wow, ari, mashi, rikuy, mashi Silvia, sumak, sumak. Allimi kapan. Ashtawan, ashtawan, mashikuna. Ñuka, mashi Inti. Ah, ya, ñuka Inti mashi. Ari, Inti mashi, nipay. Chaypa kati Leo. Ya. Machu yayami machanayakuwan machashka, shina machakpimi machakuy muchashpa, machashkata mashushpa mishashka. Ari, ari. Sumak mashi Inti. Ari. Ña, katipay Leo. Katipay, Leo. Ya. Katipay, continúe. Machu yayami machanayakuwan machashka, shina machakpimi machakuy muchashpa, machashkata mashushpa mishashka. Wow. Pucaramanta, Ecuador mama llaktapak, tukuy allpa pachapak. Ah, sumak. Mana kashpaka, mashi Leo, Mantamanta, Ecuador mama llaktapak, tukuy allpa pachapak. Ah, Pucará. Ahora vivo en Pucará. Ah, ya, Pucaramanta. Ari, ari, sumak. Kaypika shinaka Pucaramanta. Ña, alli pacha, mashi Leo. Ashtawan mashikuna. A ver, ashtawan, ashtawan, pitak? Yo, mashi. Ña, nipay. Machu yayami machanayakuwan machashka, shina machakpimi machakuy machashpa, machashkata mashushpa mishashka. Ah, ya. Sumak mashi. Maymanta, maymanta mashi, a ver, mashi Miriam. Maymanta, maymanta? San Roquemanta, Ecuador mamallaktapak, tukuy allpa pachapak. Sumak, San Roquemanta, allipacha. Sumak, ashtawan mashikuna. Pitak nisha ninkichik? Voy a intentar, mashiku, alli tuta. Alli tuta, a ver, nipay. Machu yayami machanayakuwan machashka, shina machakpimi machakuy machashpa, machashkata mashushpa mishashka. San Antoniomanta, Ecuador mamallaktapak, tukuy allpa pachapak. Allipacha, mashi Jaime. Yupaychani. Yupaychani. Yupaychani, yupaychani. Ashtawan mashikuna. Ñami ña San Antoniomanta, Pucaramanta, San Roquemanta, Natabuelamanta charinchik. Ashtawan maymantatak kankichik, mashikuna? Ibarramanta. Ibarramanta. A ver, a ver, nipay, nipay, mashi, mashi David Fernández. Ari, mashi, a ver. Machu yayami machanayakuwan machashka, shina machakpimi machachukay mushashpa, machashkata mashushpa mishashka, Ibarramanta, Ecuador mamallaktapak, tukuy allpa pachakpak. Sumak, mashi David, allipacha, allipacha. Yupaychani mashikuna, ari? Yupaychani. Yupaychani mashi Ignacio. Kay, ima nishunta? Na refranchu kanka. Imata nishun mashi? Eslogan. Nachu? Ari. Shinachu? Nachu? Ari, eslogan. Sumak esloganta kararkanki, mashi Ignacio, mashi Lorena. Ari, ña yachakurkanchik. Katishun, kunanka imashi, imashita rikushun. Kaypi charinchik imashi, ima, yuyarichi, nachu? Ima. ¿Qué? En los contenidos no he quitado esta diapositiva, esta hojita. Ima, para que cada vez que abran, vean y vayan recordando las preguntas. Ima, ¿qué? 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 ¿Qué pasó? Imashi. ¿Qué será? ¿Qué será? Imashi. Morfema shi. Mashi, a ver, mashi Ignacio. Killkakatipay kaykuta. Ari. Killkakatipay. Ignacio mashi. Morfema shi. Supositivo. Suposición. Suposición. Y no leo, me toca utilizar lentes. Está muy pequeñito, ajá, no se mira. Ya, tal vez, quizá. Convierte a la conversación en dudosa, quizá. Ajá. Quizá, shinaka, tal vez. ¿Qué será? ¿Qué será? Nachu? Ari, imashi, imashi. A ver. ¿Qué cosita será, Ignacio? ¿Qué cosita será? Imakushi kan. Rikushun. Ñukata rurakka mana kuyanchu. Verbo kuyana. Amar, querer. Querer. Ajá. Amar. Amar. Mana kuyanchu. Que no ama, dice. Ajá. Mana munanchu. Munanchu, no le quiere. Verbo munana. Querer. Ajá, mana munanchu. Verbo yarina, mana yarinchu. Ahí sí no sé, pues yarin, ¿qué será? Yarinchu. Verbo yarina es sentir. Sentir, yarina, sentir. Mana yarinchu. No ama, no quiere, no siente. Ari, mashi Ignacio. Ya, ahora, ñukata rurak. Ñukata rurakka. Yo. El verbo hacer, rurana, rurana. Y el ka es, indica, ¿qué dice ahí? Significa el, la, los, ¿no es cierto? El ka. El ka, ari. Esto simplemente está señalándole al sujeto, ¿no? A ver, a ver, aquí tenemos unos sustantivos. Este morfema k, que aquí no está señalado, pero es un morfema, otro morfema, ¿no? Morfema k. Rurak, randik, churajuk. El morfema k es el morfema sustantivador que le sustantiviza desde un verbo, a partir de un verbo, asignándole oficio o función. Ejemplo, a partir del verbo rurana, hacer, aplico el morfema k, queda hacedor, hacedor, ejecutor. ¿Sí? El ejecutor. Entonces ya es un sustantivo. A partir del verbo randina, randina, comprar, añado la k, ¿qué será? Comprador. Comprador. A partir del verbo churajuna, vestir, vestirse. Añado el k. Pero ahí como que no queda vestidor, pues. No queda el vestidor, sí, sino más bien sería el usador del vestido, ¿no? El usador de la ropa, del vestido. ¿Sí? Ya. Entonces, ya. Ñukata rurakka, el que me hace a mí o el hacedor de mí, no. No me ama. Ajá. Sumak. Ya. Ñukata randikka. El que me compra. Ari. No me quiere. No me quiere. El que me usa a mí. No me, ¿cómo era? Yarinchu. No me siente. No me siente. Imashi kan, mashikuna? Imashi kan? ¿Qué cosa será? Imashi kan? Así es, ¿no es cierto? Imashi, ¿qué cosa será? Ari, mashikuna. Ari. Ay, sí, no sé. Ay, sí. Ay, sí. Tenemos 8 minutos para resolver. Si no resolvemos, también podemos mantenernos más tiempito. No hay problema de mí. Por mí no hay problema, mashikuna. A ver, rimapaychi, rimapaychi. Por nosotros sí tenemos hambre. A ver, mashikuna. Ñukata rurakka mana juyanchu. El que me hace a mí no me quiere, no me ama. Ñukata randikka mana munanchu. El que me compra no me quiere. No me quiere. Ñukata churajukka mana yarinchu. El que me usa a mí no me siente. Imashi kan? Imashi kani? Porque estamos hablando de yo. Imashi kani? ¿Qué soy? ¿Qué soy? ¿Qué seré? A ver, mashi Nancy Córdoba. Kaypichu kanki? Mashi Aileen. Mashi Gabriela Chávez, kaypichu kanki? A ver, a ver, ashtawan mashikuna. Rikushun pikunata kaypi. A ver, mashi Jorge Luis, Jocelyn Moreta, Catherine Farinango, Catherine Andrea. Uma muyujun, na yuyanita. Uma muyujun, uma chingashka. Ari, ari. Mashi Katia Imbaquingo, Kenia Intriago, Kerly Velázquez, Coraima Córdoba, Cristel Lomas, Eugenia Remache, Lenin Oña, Alexandra Cabascango, Leonardo Paz, Lisbeth Matango, Sisa Paz, Chayan Matango, Lisbeth Villegas, Lorena Ayala, Lucy Chirán, Marco Cacuango, María Isabel Espinosa, María José Quilumba, Martín Solano, Michael Chiza, Mayra Díaz, Milena Montalvo, Michelle, Isaira Sevillano, Miriam Ibujes, Nelly Sandoval. Mashi Nelly Sandoval. ¿Puede ser la sombra? Mashi, puede ser kushki, dinero. A ver, a ver. Dinero. El que me hace a mí no me ama. El que me compra no me quiere, pero ¿quién no le queremos, pues, al dinero bendito? Todo mundo le queremos. Mana, mashi David. La sombra, ¿no? Mashi Bene. O la tumba, la tumba. La tumba. Kunuklla, kunuklla, kunuklla. Kunuklla, kunuklla. Caja. Yachachi, ¿podría repetir, por favor, otra vez? Ya. Nachu caja, imashta nima. Ari, ari, mashi. Ña chayarkanki, ña uma muyurka. Ari. Uma aliyarka. Ari. Ya, ya tenemos la respuesta. Nipay, mashi Jorge Luis. Caja, mashi. Wañukta apana caja. Ya. A ver, mashikunaman riksichipay imata kashkata. Es el ataúd. Es el ataúd. Y en quichua, ¿cómo se dice? Uy. Yachachik también, yachachik también ha de poner una adivinanza de vida, pues usted también pone. Ya para ir a dormir, usted también pone eso. Ari, ari. ¿Y cómo se dice el ataúd en quichua? Kichwapika imashta nishun. Imashashi ninchiman, mashikuna, mana ataúd ninchika, shinapash chayka castellanomi, nachu? Castellanomanta shamun. Imata aya kincha kan? Wañushka, aya kincha, aya kincha. Ari, ari, aya kincha, aya kincha nirka pichari chaypi. Ah, ya. Mashi Umpichu karkanki? Ari, ñuka kani. De paso, mashikuna, por favor, les pido comedidamente que no se vayan, ¿ya? Y que también me regalen, bueno, me habiliten la cámara. Voy a tomar una fotito para el recuerdo con las personas que puedan, más que todo. Les pido de favor, la captura la voy a tomar más despuesito, ya les comunico, por favor. Ña, mashiku, yupaychani. Ari, ña tukuchinakunchi, nachu? Ya vamos terminando. Ari, a ver, entonces, solo para reflexión, ¿no? Y el que me hace a mí no me ama. Por supuesto, el que construye el ataúd no hace por amor, ¿no? El que me compra, que somos los familiares del difunto, tampoco lo queremos, pero compramos. Y el que me usa, no siente. El difunto ya no siente. Ari? Shinaka aya kincha kashka. Aya kincha. ¿Sí? Aya es el cadáver, el espíritu, ¿no? Aya. Kincha sería el cajón. Aya kincha. Sumak, mashikuna, shina kashpaka. A ver, mashi Umpi, chay kashpaka kaypilla tukuchipanchi. Bueno, antes de, preguntas, preguntas, tapuykuna, mashikuna. Yo tengo una pregunta, yachachik, por favor. Nipay. En una oración usted le puso shinapash, pero primero le puso una coma. No sé si es que en alguna clase nos indicó que en el quichua no existe puntuación, signos de puntuación. Tal vez me puede aclarar eso porque me quedé con esa inquietud. No, mashiku. Los puntos, las comas, los punto y coma son similares al español. Caso contrario, se perdería la comprensión, ¿no? De la frase. Necesitamos ir expresándonos frase por frase. Necesariamente necesitamos pausarle con las comas y punto y coma. Lo que no existe es, mashiku, las tildes. Esas no existen. Y también dijimos que todas las palabras en quichua son palabras graves. Por lo tanto, acentuamos en la penúltima sílaba, pero no ponemos la tilde. También hemos dicho de que no existen diptongos, triptongos, o sea, no existen dos vocales juntas en una misma sílaba. Entonces, para romper esa, para evitar ese error gramatical o error ortográfico, se hace el denominado ruptura de las secuencias vocálicas. Y normalmente aplicamos el W en vez de la U, aplicamos la Y en vez de la I, y así rompemos la secuencia vocálica. ¿Cómo es la? Sí, la secuencia vocálica. Hacemos la ruptura de las secuencias vocálicas, ¿no? Ejemplo, aquí pongamos una palabrita. A ver, quiero decir wasi. Si es que yo estara escribiendo en el alfabeto castellano, a esta palabra wasi, casa, escribo así. Pero ahí tengo dos vocales juntas. Wa, si. Es dos sílabas. Y eso está demostrando que existe un error ortográfico, porque está uniendo en una sola sílaba dos vocales. Para romper eso, yo reemplazo a esta U por la W, o a la U exactamente. Reemplazo por la W y digo wasi. También, por ejemplo, digamos kawsay. Son dos sílabas. Kawsay. Kawsay, vida. Kawsay. Nuevamente, si es que yo escribiera en el alfabeto castellano o según el sonido, kawsay, escribiría de esta manera. Uy, aquí escribiría así. Kawsay. Asimismo, para corregir la secuencia vocálica, a esta U en el kau le transformo en W. En sai, a esta I le transformo en Y. Kawsay. Suena lo mismo. Se mantiene como dos sílabas, pero ya no existen secuencias vocálicas. Hasta ahí, mashi, sobre el tema de ortografía. En cuanto a las puntuaciones, se aplica exactamente lo mismo, ¿no? Porque necesitamos pausarle para dar a entender en las frases. Yupaychani, mashiku. Ya, mashikukuna, shinaka, mashikukuna, mañaparka, nachu? Camarata hapichipaychi, shuk shuyuta hapinkapa nirka, nachu? Shinaka, yallichipani mashi Umpi, paktachipaychi. Anchuchisha kayta, nachu? Pay, pay, ari. Ya. Mashikuna, por favor. Un ratito nomás, ¿ya? Kuyayllakukunami kankichi, mashikuna. Kuyaylla. Ananaykunami kankichi, mashikuna. Sonrían, diga, pónganse felices. Asipaychi. Asipaychi. Ari, wow, sumakpacha, mashi Ignacio kanki, nachu? Ari, ari. Chayra riksini. Chayra riksini. Recién le conozco. Ari, mashikukuna. Ya, algunos mashi aún no me habilitan, ¿no? Esperemos un minutito, por favor. Ari, ari, armankapa rirka shuk mashikunaka, shuyapashunchik. Nachu, mashi Nancy? Ari, mashi, igualitota kishpichiwapanki. Lisbeth, mashi Fernanda. Mashi Nancyka, illaparkanimi, puñukurkanimi nin. Ari, ari. Ashallakuta shuyashunchik shinaka. Mashikuna, mashikuna. Una inquietud, yachachik. Nipay, mashi Ignacio. Yo veo en las redes sociales que este viernes es la clausura del curso, y al rato dijo usted que no es nuestra escuela, no es la clausura que dijo el viernes, tenemos clases todavía. Oh, kishpichiway, mashi Ignacio. Yo estuve confundida que el sábado teníamos programa. Es el viernes. Oh, entonces ya no es la penúltima, es la última clase virtual. Claro, eso me quedé pensando, digo, nos invitan a la clausura y... Sí, estuve tan Diga que he estado convencida de que era el sábado. Pensé que era el sábado. Tiene toda la razón, mashikukuna. Entonces, de aquí ya nos vemos chaska punllapi. Ok, hay que ir vestido de alguna forma especial, mashi. Ari, mashikuna. En el grupo del WhatsApp se había indicado, ¿no? Vamos, o al menos, sin excluir a otras culturas que existan, pero habíamos identificado las tres culturas más predominantes, digamos. Natabuelas, mestizos y otavalos. Entonces vamos a tener tres grupos culturales y según cómo se autoidentifique, deben vestirse y vamos a presenciarnos con una ropita más formal. Eso sería, mashikuna. Yupaychani, mashi. Sí, lo que sí pedimos la puntualidad, mashikuna. El tiempo estamos súper apretados y nuestras autoridades del cantón sí realmente van a hacer un esfuercito para poder acompañarnos, porque ustedes saben, Antonio Ante está de festividad de aniversario y la agenda está repleta. Intentábamos un poco postergar, pero en cuanto a temas de, como son proyectos que hay que cumplir en tiempo determinado, entonces no se puede postergar, hay que hacerlo porque si no vamos a caer en auditorías. Así es que por ese motivo vamos a alcanzar tal como está planificado, mashikuna. 2 de la tarde arrancamos. Mashi Umbi, ña chayllama kanchik ari. Ña, yupaychani, shinaka ñami llukchirkani. No nos dijo que riamos, pero pues. No, no, es que la cosa es de sorpresa, si no. Ah, ya. Shimi paskashka, shukkuta, shukkuta, ña asipankichik. Ríase, por favor. Antes de dormir es bueno reírse. Eso sí, siempre. Sin dolor. Unita, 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 ya. Sin dolor. Ah, bueno, ahora que está dañada mi cámara. Ah, pero mashi Lorena, no está activada la cámara. No, mashi Umbi, es que estoy conectada en el teléfono y tengo problemas. Justo hoy, justo hoy. Está durmiendo. Qué pena, qué pena, qué pena, dígale, bien está. Ya de querer salir de la foto, no, esa foto es guagua. Lorena mashi, kawitupi kani nin. Nachu Lorena mashiku? Kawitupi kani ninkichu? Ay, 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 ay. Kawitu, cama. No, no. No, si usted supiera dónde estoy ahorita. Ya está con la pijama. Imposible. No, no, tampoco en ese lado. A la subida de San Roque no está. No, Ignacio, usted frecuenta esos lugares. Ya, mashikuna, entonces regáleme una sonrisita, ¿ya? Yupaychani mashikukuna. Shuk, ishkay, kimsa. Ya, shukta, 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 los otros mashikuna. Shuk, ishkay. Eso, ya se conectaron más. Una sonrisa regáleme ya. No sé cuál es cuál y ya. Shuk, ishkay, kimsa. Otrita, ya se conectaron más, ya creo que se pasaron la voz. Otrita más, shuk. Era para la foto, ha de decir. Ishkay, kimsa. Yupaychani mashikukuna. Les agradezco de corazón. Yupaychani mashiku. Umbi mashiku, shuk fotokuta karawanki chayta informepak. Ña kachamusha, ña kachamusha. Ya, ya. Kayakama, mashikuna. Shinaka, yupaychani mashikuna, chaska punchapi rikurishun. Ari? Chaska punchakama, mashikuna. Kayakama, Lorenita. Kayakama, Inesita. Chaska punllakama, mashi Lorenita. Chaska punllakama, mashi María, mashi Umbi. Mashiku en general. Kayakama, mashikuna. Kayakaman, kayakaman, mashikuna. Kayakama, mashikuna, mashi María, ashta kashkakuman rimaripashun, mashiku. Kayakama. Ari, mashiku, ari, ari, charipanchik pendiente. Ña mashiku, yupaychani. Mashikuna, una pregunta, ¿de pronto van a seguir repasando algo? El otro día me habían dicho que le deje habilitado la reunión. No sé si quieren que les deje, me avisan nomás. Ya no, ya. Ahí nomás. Ah, yo me olvidé, mashikuna, todavía no sé si están aquí. ¿Quién es el representante de Natabuela? Con esa persona necesito coordinar. Silvita. ¿Quién quedó elegida o delegada para intervenir en el programa? Mashis Natabuela. Ahí sí no sé. El sábado tenían que elegir, designar. No sé si se encuentra mashi Silvita, está al tanto de todo esto, la que está coordinando del pueblo Natabuela, que nos pueda informar. Silvia Cachimuel. Silvia Moreta. ¿Cómo? Silvita Moreta. Ya, ya. Ya, yupaychani. Shinaka, mashi Umbi, Silvia Moretapata teléfonota karawanki, ya. Silvia Moreta. Ajá. Ita kapan. Na ñuka grupokunapi charinika. Silvia Moreta. ¿De dónde? Silvia Moreta, ¿es de Óvalos Alto? Óvalos Bajo. Óvalos Bajo. Óvalos Bajo. La tarde. Óvalos Bajo. Ya, ña kachamusha shinaka. Ya, ya. Pay. Ya, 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 ya. Yupaychani, shinaka, kayakaman. Yupaychani. Chaska punchakaman, kayakaman, mashikuna. Yupaychani, yachachik. Kayakaman, mashikuna. Mashikuna, kayakaman. Kayakaman, Carlos mashiku. Kayakaman, mashi. Tuparishun, mashi María. Tuparishunchik, kayakaman, kayakaman.